Iesu yarem aning keikei, a taotao i au, na kataunata mimi, tau na kaun lak. Iesu, Iesu, a taotao i au, na kataunata mimi, tau na kaun lak. Ia kinalu bating amban, o ne kik tara, ia karun ne kik tamekmek, Iesu a vato. Iesu, Iesu, a taotao i au, na kataunata mimi, tau na kaun lak. Tasol ia na tirahat, te virakis ia au, ik na mene saru neram, o tasiru lak. Iesu, Iesu, a taotao i au, na kataunata mimi, tau na kaun lak. Iesu, Iesu, a taotao i au, na kataunata mimi, tau na kaun lak. Nani wiwi Uhgin la nian lanai, ma sakosiata tahak testimony asuas. Ma netam netamim Uhgin ramol la tahak namiwan. Ma brothers and sisters, io praswas ke io iakatiktik. Narmnarmin nawin iram iakamol la tahak life min. Narmnarmin rasaukra la namre Uhgin. Maro iakani wi tangkiu to Uhgin la nian lanai, ramos mun io. Ma iakail mun la namre mia, ne namre Uhgin. Ma la tahak life, imamroupan life ke rol kama raukripan in nam prodigal son. Ikuwin-pan apa ma tamat sakam namiwan marou. Brothers and sisters, io imleleng pat o Uhgin. Uhgin rol nar ripar la tahak namiwan. Netam netamin rol kama io, solana na marat marou. Iakinet ma Uhgin ramailiwak e ton io. Netam iken petan min iakaka iken, marou Uhgin amin ramawan makawatising in io. Netam netam min io tasakam pa lan, marou Uhgin in tarasitu lak mosit io. Miri io la suatu wit, ieram in rolkeike ma tasakaroupan. Ma iakolam encourage him la kamial brothers and sisters in Christ, ma kamiarmin tanakailil timtim la tahmian namiwan la Iesu. Ma Iesu in rawit pikakin, in am ka testimony asuas iakani nian lanai mosit natgila. Amen. I've tasted in a barren land of sin and shame, where nothing satisfying there found. But to the blessed cross of Christ one day I came, where springs of living water did abound. Drinking, drinking at the springs of living water, having now a mouth, my soul still satisfied. Drinking at the springs of living water, a wonderful and bountiful supply. Oh, sinners, won't you come today to Calvary? The fountain there is flowing deep and wide. The Savior now invites you to the water stream, where thirsty spirits can be satisfied. Drinking, drinking at the springs of living water. Happy now, oh my, my soul's still satisfied. Drinking at the springs of living water. Oh, wonderful and bountiful supply. Drinking, drinking at the springs of living water. Happy now, oh my, my soul's still satisfied. Drinking at the springs of living water. Oh, wonderful and bountiful supply. Oh, wonderful and bountiful supply. Rawit len haiu, brothers and sisters in Christ. Iakolkei matikan iato tahak testimony len haiu. Kami nakahre natin wit io, io tahak nolan rahatat. Iakamaropen narmnarmin tahawol, mamol nolan tahawol ripar. Ro iakani wiwi Uhgin in ramos mihu io, in ramol fainem lak kani ros io ikua. Matsuko tisigin. E matsakan iat tahak testimony, io pran tat ke iakamol nolan tat min. Ro iakani wiwi Uhgin mo in ramol fainem lak mos io. Matsoka maraopen. Io iakamol nolan tat ripar. Iakami pawa, mamol disobey la tahak mama ne tata. Mamol narmnar tat ripar. Merou Uhgin in rawit. Uhgin in rawit, in ramol faenem lak kani miriong. Le 1986 io emos Uhgin le nikik, kani mamol pres min la Uhgin, mamol tahan wok makawan. Kani iekina tin ma Setan ramol win lak. Setan ramol win lak, kani iakamita mun le wok taha Uhgin. Kani mamro mun nolan min taol makawan makawan, merou Uhgin ramaunin mun io kani ikleleng pa mun. Iakol pres min la Uhgin, mani wiwi in ma in ramaunin mun io ikleleng pa mun le tahan wok. Kani iakami to nik, brother ne sister min, mo tanakarwat to Uhgin. Uhgin in rawit to nakol sot lan nar ke nak raha pik ton, in rin natin ofen akamik, mol saplae le taham nid. Kani io, ma iamamol tahak kos makawan, Uhgin in rol nar ke le tahak namiwan, merou iamap iakatiktik, kani mileleng pa mun lawol. Merou iakani wiwi Uhgin to narmnarmin blessing min in ramos ipa kam io le tahak namiwan. Iakol enkarej lam, brother ne sister, ma tanikiawat to Uhgin kani pas karol was wok taha Uhgin. Inam testimony arparep ia matsakani to kamia towe. Mani wiwi Uhgin ton mosit nat ngin ton. There's a light in the window. The table spread in splendor. Someone standing by the open door. I can see the crystal river. So I must be with forever, Lord, I've never been this song to sing before. See the bright light shine, it's just about home time. I can see my father standing at the door. It's good in the wilderness, already got deliverance. Lord, I've never been this homesick before. I can see the family Praise the Lord, brata ne sista min. Iani wiwi Uhgin to nuwot ia lan amra miar kata wek. Ma jani tahak testimoni erparap ke, ma io, praswas ke, tahak tata ramalaulau tunu, saswe nam wak. Iamalkut len kik pete ma jukam wak. Meiukam wak ite ma tahak tata ro io. Tahak tata ramol nalkutan asul ton io, merou iamol traehat. Nu meno sie, ieriper nol pas. Iamalkut, merou le last week am emol faenem la Uhgin le nikik, iol tangkiu la Uhgin, ma in amin ramofa suatu wit kam io. Ma rat spakate kin aelan Ambrym ia ma makar. Ma io aupan iakatiktik na aelan mokla le Ambrym ia makar mokla. Merou Uhgin amin ramol suatu tahak le netan, naliwakan tahak iamol, merou Uhgin ramol singin io. Iani tangkiu asul to Uhgin to nasituan lak, ma io tijuka mamro aupan in le tahan we min iram ramol. Inam ka testimoni erparap io majani to kamiar. Rawit lenaiu. Bifo mi olsem wan lusipsip, mi mestem rod blong mi go lus. Laef blong mi nogud, be yu faenem mi. Nao mi, mi kam blong yu helpem mi. Mi faenem se yu stil lavem mi. Yu go givim mi long nogud blong mi. Nao mi save se mi, mi san blong yu. Nao mi, mi glad, mi, mi presem yu. Fogivim mi long nogud blong mi. Nao mi save se mi, mi san blong yu. Nao mi, mi glad blong mi presem yu. Laef ya blong wol bae i lus samde. Laef ya blong yu bae i stap oltaem. Stap klosap, plis no lego mi. Go kasem taem we bae yu kam gen. Go kasem taem we bae yu kam gen. Riding we mi wantem serem wetem yumi long toktok blong God, hemi kam long 2 Kings japta 6, mo i stat from ves 1 kasem ves 7. Bambae mi no save ridim olgeta veses ya, bat sapos yu rid tru long olgeta veses ya, yu lukim the story of Profet Elaesa wetem olgeta profets we olgeta i stap olsem long wan Baebol skul. An taem we oli stap long wan ples, an ples ya hemi smol long olgeta, oli askem long Profet Elaesa blong oli godaon long Riva Jordan blong olgeta i save klinim wan ples blong oli save stap long ples ya. Profet Elaesa hemi talem oraet long olgeta, mo olgeta oli godaon. Olgeta i stap katemdaon olgeta tris. Ale afta wanfala man, hed aks blong hem hemi foldaon, mo hemi go insaed long wota we hemi dip mo hemi lusum. Afta man ya hemi kraeaot, hemi singaot long Elaesa. Nao hemi talemaot se hemi lusum hed aks blong hem. So Elaesa, Profet Elaesa hemi katemaot wan brans blong tri, mo hemi sakem, hemi talem long man ya i soem stret weples aks hemi lus long hem. Hemi sakem stret wud long ples ya. So hed aks ya hemi kamap i flot bakegen. Mo Profet Elaesa hemi talem long man ya blong hemi tekemap hed aks blong hem. Hemia nomo hemi stori o mesej hemi mi wantem serem wetem yumi long tunaet. Mo long poen we mi wantem se bambae mi serem wetem yumi abaot aks. Long ples ya yumi luk se hed aks hemi lus. So long aks blong yumi we yumi stap wok long hem, blong katemaot wud long hem, katemdaon tri long hem, hemi gat hed blong hem mo i gat handel blong hem. Hed aks hemi yusles sapos i no gat handel blong hem i joen wetem hem. Hemi mas gat handel i joen wetem hed aks. So hemi gat paoa blong yu save yusum blong mekem olgeta wok we hemi yusful wok. Hemi semak long laef blong yumi. Laef blong yumi hemi olsem hed aks. Mo yumi no save liv long wan gudfala laef blong hem, blong mekem wok blong God long sevis blong hem, anles yumi gat handel blong aks long laef blong yumi. An handel blong aks long laef blong yumi hem i Spirit blong God. Laef blong yumi hem i mas joen wetem Spirit blong God blong hem i gat paoa blong yumi save kam gudfala Kristin man mo woman blong i save mekem wok blong God long laef blong yumi. Laef blong yumi hem i mas gat Spirit blong God blong hem i gat paoa, paoa blong yumi liv long laef we hem i life of godliness. Mo yumi gat paoa yumi save ovakam long temtesen long laef blong yumi. Mo yumi gat paoa ova ded mo paoa long resareksen afta ded. Mo yumi gat paoa long olgeta siknes. Last of all, yumi gat paoa blong yumi winim eternal life in heaven wetem Masta blong yumi, Jisas Kraes. Long ples ya yumi luk se hed aks hem i lus. So mi wantem talem long yumi tede se i gat plante laef tede we oli lus, oli lus long sin. Oli lus dip insaed long sin. Olsem hed aks we hem i lus insaed long wota. Olgeta laef blong yumi we hem i lus long wol tede, i no save restorem anles i gat sam ways blong yumi save mekem, sam step we yumi save mekem blong yumi save tekembak laef blong yumi long fasin blong God. I gat plante man tede mo woman we oli traem long plante ways blong tekembak laef blong olgeta we i lus o liv long wan laef we hem i satisfae. Bat olgeta i traem long many ways ya i no save kam saksid. I gat wan wei nomo, wan wei nomo we yumi save mekem blong yumi save kambak long laef we hem i gudfala laef. An wei ya hem i tru long Jisas Kraes long ded blong hem long kros. Long riding ya yumi luk se profet Elaesa hem i yusum brans blong wud blong mekem hed aks hem i kam flot i kamap bakegen long surface blong wota. So olsem mi talem finis hem i gat wan wei nomo we laef blong yumi, yumi save sevem laef blong yumi long hem, tru long Jisas Kraes. Long Filipians japta 2 ves 8 hem i talem se Jisas Kraes hem i kamdaon long wol ya, hem i olsem man. Mo hem i hambolem hemself mo hem i go long olgeta ways we i obei, fasin blong obediens. An den afta hem i go long ded, hem i nao ded long kros. So brans blong tri hem i representem kros blong Jisas Kraes. Kros blong Jisas Kraes hem i wuden kros, hem i tri, hem i Jisas Kraes. Taem we yumi kambak long wei blong kros, yumi konfes long olgeta sins blong yumi mo yumi tekem Jisas Kraes long laef blong yumi, den Jisas Kraes hem i sevem yumi from olgeta sins blong yumi. Mo hem i sevem laef blong yumi. So hemia nomo mesej blong yumi long tunaet blong yumi mas rimembarem olsem lost aks hem i representem plante laef tede we hem i lus long wol. Mo i gat wan wei nomo blong hem i save sevem laef blong yumi long laef long wol ya mo long laef we bambae hem i kam long kingdom blong God. Hem i tru long ded blong Jisas Kraes long kros. Hem i nao en blong mesej blong yumi. Bambae God hem i blesem toktok blong hem long yumi evriwan. Amen. Hae God, hae mi, mi luk olgeta samting we yu, yu mekem raonabaot long wol. Mi luk ol sta, mi harem noes blong tanda. Ol samting ya i soemaot paoa blong yu. Nao mi, mi sing, mi presem nem blong yu. We yu, yu God